Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Льготта әмтнә мөңгн угаһар авдг эмд, эмчин тоотс, эмнлһнә хот-хоолд дәкәд 1,5 сай арслң мөңг йилһх зааврта правительствин ахлач Михаил Мишустин һаран тәвв. Эннь 2021-гч җил федеральн хазнас йилһгдсн льготникудын тетклһнд эс олзлсн мөңгн болҗана. Иим социальн таал инвалидмудт, тер дунд Алдр Төрскән харсгч дәәнә орлцачнрт, мөч тату бичкдүдт, чернобыльцд дөң күрггдхмн. Эм болн эмчин тоотс күн болһнд салу эмч заахмн. Зуг эн дөң регионмудт күрхлә, әмтнә цаглань эм авч чадх гиҗ Михаил Мишустин келв. Эн җил льготникудын мөңгн угаһар авх эмд хазнас 38,5 үлү сай арслң мөңгн йилһгдхмн. Элстин ар-дорд үзгт спортын комплекс тосхлһна көдлмш давҗана. Муниципалитетин һардач Дмитрий Трапезников 23-гч школын өөр тосхгдҗах тосхлтын площадкд одҗ, давҗах көдлмшәр таньлдв гиҗ балһсна администрацин барин церглт зәңглв. Эн саамд һазр болн участкин зура белн болв. Удл уга көдләчнр футбольн площадкиг белдхмн. Балһсна администрацин урднь кесн даалһврар сурһулин учрежденин нурҗах эрсин шинҗллт кегдв. Ода энүнә ясврин көдлмш шунмһаһар кегдҗәнә. Салу оньг балһсна ахлач олна һазрт тусхав. Энүнә халхар мөч тату улсин төлә пандус тосхгдхмн. Пандус тал йовҗах хаалһсин асфальтн девскр шинрүлх даалһвриг эрдмчнр бас хаһлх зөвтә. Эргндк һазр бас цеврлгдҗәнә. Тер дунд урһмл модн ора ахулҗ, керчсн модыг зөөх көдлмш күцәгдхмн. Кеҗәх көдлмшин чинриг Элстин администрац чаңһах бүрткҗәнә. Хальмг Таңһчин тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министр Виктор Джанжиев көдлмшин халхар Городовиковск болн Яшалтан райодт одв. Энүнә йовудт РМО-н һардачнрла, подрядн организацмудла харһв. Хаалһин организацин намрин-үвлин кемд кеҗәх белдврин мониторинг давулгдв. Дәкәд болхла министр таңһчин хаалһин көрңгнә субсидин мөңгәр бәәрн автохаалһст кегдҗәх ясврин көдлмшәр таньлдв. Эннь Городовиковск районд Амр-Санана селәдүр ордг хаалһ болн Яшалтан района Молодежная уульнц болҗана. Эндр Әрәсән телеүзүлврин радиозәңгллһнә залһлда 20 җилин өөнән темдглҗәнә. Эн өөниг компанин Хальмг Таңһчин филиалын радиоүзүлвр давулдг цутхлң темдглҗәнә. Цифровой залһлда 24 станцс тогтҗ, цуг Хальмгин әмтиг олн каналта телеүзүлврәр теткнә. Бәәрн әмтн бәәрн телеканалмудын региона әңгмүдиг бас хәләнә. Мана дарани зәңгд энүнә тускар тодрхаһар келгдҗәнә. Әрәсән телеүзүлврин залһлда ут тууҗта предприять. Энүнә эклцд көдлҗәсн эрдмчнр тер цагар ик дааврта техническ көдлмш күцәҗ, балһсна болн хальмг һазрин селә болһна әмтнд телесигнал күргҗ, эндр мана олзлҗах залһлда бүрдәсмн. Эднә нилчәр бидн ода телеүзүлвр хәләнәвидн, радио соңснавидн. Хальмг Таңһчин РТПЦ эврә тогтсн авъяста, энд үйәс үйд күрч йовх дамшлт бәәнә. Энд көдлснә гисн ик командын гешүн болсн әдл. Зәрмнь энд өрк-бүләрн көдлнә. Тедн дунд Эрднихнә өрк-бүл. Виктор Горяевич энд 45 җил көдлҗәнә. Монтер болҗ көдлмшин хаалһан эклсн күн ода радиостанцин нег әңгин ахлач. Ода энд эцктәһән Сергей көвүнь көдлҗәнә. Бичкн цагтан эцкән дахҗ нааран ирдг көвүн техникт седклән өгв. Эн өдр Әрәсән телеүзүлврин болн радиозәңгллһнә залһлда орн-нутгин стратегическ предприятьмудын тоод орна. Давҗах җил телекоммуникационн отрасль сән гисн көдлмш өгдг предприятин тоод орв. Ут тоодан РТРС 253 телеканалын болн 277 радиостанцин трансляц кенә. Медрлтә һардачин болн олн җилдән көдлҗ йовх әмтнә нилчәр Хальмг Таңһчин әмтн өдр болһн хальмг телеүзүлврин соңсхврмуд хәләҗәнә. «Цифровая экономика» келн улсин төсвд предприять бас орлцҗана. Энүнә төлә 4 җилмүдин эргцд 2000 һар LTE база станц углгдхмн. Энүгәр социальн чинртә объектмуд болн хол бәәх селәд интернеттә болхмн. Предприять оборудовань шинрүлҗ, көдлмш аһу икдүлҗәнә. Удл уга Элстд олн әмтнд таасгдсн дәкәд хойр Әрәсән FM станц әмтн соңсҗ чадҗана. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Ода коронавирусн туск зәңг. Давсн хонгин эргцд COVID-19 гемәр 107 күн гемнв, 110 күн эдгв. Эн өдр таңһчин инфекционн больницар 830 күн эмнлһ авчана, 33 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 17 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана, хойр күн өңгрв. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 3988 күн бәәнә. Элстд ноха сарин 16-ла Манджиеван нертә таңһчин бичкдүдин эмчин цутхлңгин шин бәәрн секгдхмн. Пациентнр 13 часас авн ирҗ чадҗана. Поликлиник Элстин болн Целинн района бичкдүдиг теткхмн. Нег саамд 550 күн ирхмн. Энд 18 нас күрәд уга бичкдүд эмчин дөң 30 педиатрическ участкар авхмн. Нег участкин тоод дундлад 800 бичкдүд бәәнә. Учреждень цуг медицинск таал күрх лиценз авв. 15 ормта өдрәр көдлдг стационар хойр селгәр көдлхмн. 30 орм педиатрия, офтальмолог, невролог болн ортопед янзар бүрдәгдв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин банковск систем давҗах җилин түрүн өрәлд долан худл банкнот йилһв. Давсн җилин эн цагин кемлә дүңцүлхлә, олҗ авсн худл мөңгнә то сольгдсн уга. Урдк кевәр 5000, 2000 худл арслң мөңгн харһна. Келн улсин банкин региона әңгин эрдмчнр мөңгн болһн һурвн энүнә чикинь медүлҗәх темдгтә болх зөвтә. Кемр танд харһсн мөңгн худл болҗ медхлә, энүг ил мөңгиг авдг банкин ямаран чигн әңгд өгч шинҗлт кеҗ болҗана. Кемр мөңгн худл болхла, зөв харслһна органмудт одх кергтә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.